Maing Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi mahsen mour me se pahn pil rong menseng wet. Oh I peki komw ketin keiekidi mahsen wet kehlen Ngenomwi Sarawi, erpit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, a iei komwi me kin tuhtre ansou koaros. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais I peki mepwukat koaros. Amen. Oaralapen atail irehn kaweid en menseng en rahnwet e mahsanih, kisakis en Koht me keieu mwahu ong kitail aramas. Kisakis en Koht me keieu mwahu ong kitail aramas. 16 koasoia, pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah me e ketikihdohki sapwellime Iehros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala a en ahneki mour soutuk. Nan pwuken Pohnpei e koasoia, pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah. Nan pwuken wai e koasoia, for God so loved the world. E wiawi, eri I men kitail en kilang soahng limau me kisakis wet kasalehiong kitail. Keieu, e wia kisakis en limpoak ehu. Pwe e koasoia, iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, de ketin poakohng sampah. Koht sohte kadarodo Krais pwe en wia meirong, e kadarodo pwehki duwen ah poakohng kitail aramas. Krais pil pwilikihdi sapwellime lingan nanleng, ketidohng pil sampah ieu me inenen oh kihla dihp. Krais mwahngih dahme pahn ketido ih, sohpai nan sampah wet. Kahrehda e mehndahkihla pwehki sapwellime limpoakohng kitail me kahrehda. E poakepoake kitail aramas, e men kapwurei kitailla rehn Seme nanleng, rehn Koht. Pwe ansou me Koht ketin kapikada Ihp, Adam oh Ihp, soahng koaros mwahu. Dihp ni ah pedolong nan kapikipiko, aramas tohrohrlahsangehr Koht pwe dihp oh Koht sohte kak patpene. Aramas tohrohrlahsangehr Koht. Oh ih me kahrehiong Koht kadarkihdo sapwellime Iehros, Kaun Sises Krais, pwe en wia meirong en limpoak ehu ong kitail aramas. Ih me kahrehda nan sounpwong en kisakis wet, ma ke pahn Krismasiohng emen aramas de omw peneinei, limpoak anahne ieiang. Pwe en mwahu ahmw kisakiso. Kisakis en limpoak me kitail pahn wia nan sounpwong wet, kaidehn kitail en uhdahte kidimada mehkot me sohte katail pahn kihwei. Soh, ke poakepoake aramas me ke pahn kiskis ehu, de aramas me ke pahn kiskis ehk kau. Pwehki ahmw poakohng irail, ke pahn wiahda kisakis me pil mwahu. Duwehte Koht eh ketin meirongkihong kitail sapwellime Iehros pwehki ah poakohng kitail me kahrehda. Keriau, mwohn atail doula nan ire keriau, Rom 5, Rom irelaud 5, iretikitik 8 koasoia, ahpw Koht ketin kasalehiong kitail ia uwen laud en sapwellime limpoakohng kitail, pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwoukin kitailla. Limpoak en Koht sansalohng kitail, met me kamehlelepen ah limpoak wet, sohte mehkot kitail wiahda pwe kitail en warohng Kauno en ketido koapworopworki kitailla, sohte mehkot me. Ahpw ansou me kitail mihmi nan dihp, e ketido meirongkihla pein ih pwehki kitail. Sohte mehkot me warohng kitail en kak ahneki komour wet, pwe ni atail wia aramas dipan ekei, Kauno ketido koapworopworki kitailla. Ih uwen Koht eh ketin loalloale de ketin poakohng kitail aramas. Limpoak wet, kitail sohte kak wehwehki. Kitail sohte kak wehwehki loal, anged, tehlapen limpoak wet. Kitail sohte kak wehwehki duwen Koht ah ketido. Komw matala, langada ni lohpwuo, ale weirek me keieu laud. Ansou me ke mala ni lohpwuo, iei ih kamakam me keieu weirek laud, mehn Rom me wiahda kamakam wet ong irail me dipan akan. Krais e mwakelekel, sohte dipe. Ahpw e alehiong ih dipatail kan. Pwehkida, pwehki ah poakepoake kitail. Keriau, e wia kisakisin meirong ehu. E wia kisakisin meirong ehu. Pwe koasoia, me e ketikihdohki sapwellime Iehros. Emente Koht meirongkihong kitail. Emente, ih Kaun Sises Krais. Me Koht ketin meirongkihong kitail pwehki e men kapwurei kitailla reh. me e ketikihdohki sapwellime Iehros. I pahn wadekohng kitail Luk irelaud 21, ire 1 lel 4, ngehi pil kak kis kawehwe. Sises, nan Luk irelaud 21, ire 1 lel 4 koasoia: Sises eri ketin mahsanih, mahmahsen seli nan tehnpas sarawio, oh mahsanihada duwen ekei aramas kepwehpwe ar kesekese ar mehn meirong kan nan dewen meirongo. E ahpw pil mahsanihada liohdi semwehmwe men me kesehdi sent toantoal riau. Ih eri mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko: Kumwail en ese pwe en liohdi menet ah meirong laudsang mehlel en mehtei ko koaros ar meirong. Pwe mehtei ko koaros meirongkihong Koht mehkot me peisengen ar pai, a lih menet sang nan ah semwehmwe, me e meirongkihla mehkoaros me e naineki oh kin mourki. Koht kadarodohng kitail sapwellime Iehros pwe en wia mehn meirong ehu ong kitail. Krais pil mahsanih seli duwen arail meimeirongo, kilangada liohdi men me semwehmwe, meirongki nah dahme mie reh koaros e kihla sent toantoal riau. Meirong, me uhdahn meirong mehlel sang rehtail, kitail pahn kehn, kitail pahn pil kehn atail semwehmwe kihla. Kitail pahn kehn wehio atail kihla. Ih meirongen mwo. Kaidehkin kitail en kihla ekis. Ih meirong me keieu laud, dahme liohdi menet wia. Ni ansou me e meirongki, dahme ihte mie nah sent toantoal riau, e kihla, meirongkihong Koht. Kitail pil nan sounpwungen kisakis wet, rapahki dahme pil keieu pahn kahrehiong omw pil pepehm me ke pil semwehmwehla, noumw sent ke pil kihla sang uhk. Pwe ke wia doadoahk en meirong ehu. Ke dehr udahte ko pwainda mehkot me sohte katepe, ko kihda me doadoahk ehu me pahn wia kisakis. Soh, uhdahn kitail pahn kehn atail spendla ni atail sent. Kitail kehn atail spendla wehio, pwehki atail medemedewe kitail en meirongki. Meirongkihong. Ihs me kitail pahn meirongkihong? Kisakis ieu me inenen kaselel. Pwe Koht ketikihdohng kitail sapwellime me keieu kaselel. Me keieu kaselel rehn Koht, ih me meirongki, tohnmeteikihla, meirongkihong kitail. Ih me kitail, Krais sohte okot me e ohkihla likin Koht ah ketiketlahsang ni lohpwuo. Pwe ni ansou me Krais langkihda dipatail ni lohpwuo, Koht ketiketlahsang, Koht Ngehn Sarawi ketlahsang, ih me Krais ketin mahsanih: Semei, Semei, dahme komw likidmeliehkiniehla? Krais mehla kelehpw ni lohpwuo. Pwekida? Pwehki dihp me e alehiong ih, Koht sohte kak mahsendi oh kihkihlang dihpo. Kahrehda Koht ketiketlahsang ni lohpwuo. Ngehn Sarawi pil ketlahsang Krais. Ih ansou me Ngehn Sarawi pwurodo, ni ah kamaurda Krais sang nan sousou. Ngehn Sarawi pwurodo, kamaurda Krais. Eri Koht meirongkihong kitail sapwellime me keieu kesempwal, Iehros men. Kitail pahn pil meirong nan sounpwong kisakis wet, meirong me pil keieu mwahu ong ihs me kitail pahn meirongkihong atail meirong kan, atail kisakis en Krismas kan. Duwehte Koht ah meirongkihong kitail sapwellime Iehros emente. Kesiluh, e wia kisakis ehu me ong aramas koaros. Kisakis me Koht kadarodohng kitail aramas, e wia kisakis ehu me ong aramas koaros. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, pwe mehmen, pwe mehmen me kin pwosonla ih, pwe mehmen. Kilang, aramas tohto rahnwet kin medewe me Krais ketidohr meirongkihla dipatail kan ni lohpwuo, mwahu kak mihmihte nan dihpo, ngehi pil lella rehn Koht pwe Krais wiahda doadoahko nek. Sohte pahn pak ehu. Ei, Krais wiahiong doadoahko aramas koaros, ahpw mehmen me pahn pwosonla. Mehmen me pahn pwosonla doadoahk me Krais wiahu, ih me pahn ahneki mour soutuk. Dehr medemedewe me mwahu pwe Krais ketido wiahda doadoahko, oh I pahn kak lella rehn Koht pwehki e wiahda doadoahk en pweinen dihp ni lohpwuo. Soh, e nda mehmen, emenemen kitail. Kitail pahn pilada. Pilipil wet ih me rehn kitail aramas. Koht ni eh ketin kausalasang Adam oh Ihp nan mwetuwelo, soahng koaros e kapwuresang ira, soahng ehute me e ketin koledi. Kapwurehiong ira, kolediong ira ara mehn pilipil. Pwehki Koht sohte kin iding aramas. Koht sohte kin iding aramas, kitail pahn pilada. Aramas e pahn pilada ma kitail mouriong ih de soh. Ma kitail sohte men pilada ih, ahpw atail pilipil mwo, Koht pil, e pil wauneki atail pilipil, ahpw ehu rahn kitail pahn uh mwohn mwoalen kadeik en Koht. Kilang, mwoalen kadeik lap, mwoalen kadeik pwetepwet me ntingting nan pwuken Revelation de nan pwuken Wiewia, nan pwuken Kaudiahl. Iei mwoalen kadeik lap me pid me dipen aramas koaros sohte pweipweikihda ntahn Krais. Ni kadeik wet pahn wiawi, pahn nekte kadeiko lekdekla nan lehn kisiniei, nan Revelation me koasoiaiong kitail. Nekte kadeiko lekdekla nan lehn kisiniei. A dahme, kitail pahn nda dahme Koht mwahngih me I pahn kohla nan lehn kisiniei, a mendahte pil kadeik ie? Tamataman, Koht wia sounkopwung men me inenen pwung. A pahn kasalehiong me ke warohng, ke kohlahng wasao. A koaros me udohkihdahr ntahn Krais me sohte pahn iang lekdekla nan kisiniei, pil mie atail kadeik mwohn mwoalen kopwungen Krais. Nan Pwuhk Sarawi koasoia, kitail pahn kadeingki doadoahk kan me kitail wiahiong Krais ni atail momour pohn sampah wet. Kadeik en lekdekla nan lehn kisiniei mwo. Ahpw kadeik en dahme kitail wiahiong Krais, atail momouriong ih pohn sampah wet. Ia uwen doadoahk me kitail wiahiong ih? Eri dehr medewe me mwahu pwe I souleng, I sohte pahn iang sohpai kadeik, ke sohte pahn iang sohpai kadeik en dihp, ahpw kadeik pahn wiawihong emenemen kitail souleng, ia uwen atail doadoahk ong Krais ni atail momour pohn sampah wet. Ih me kahrehda, e sohte ih atail en uhdahte kohdo koasoia, mwahu pahn kohla ngehi sarawi rahnwet, ngehi pil pwurala. Soh, a nan wia pwukoa, witnessiong aramas. Wahdo aramas pil rehn Koht. Kilang, Koht sohte ketin koapwohnkihdo tohnleng kan en wia doadoahk en kalohki ah mahsen. Kitail aramas me e pwukoahki. Kitail aramas me pahn kadeingki rehn Koht ehu rahn, ia uwen atail doadoahk ong ih, aramas me kitail wahdohng ih. Dahme Pwuhk Sarawio mahsanih, me dipan emente iang komourla, nanleng pwon kin kapikaping, kamakamadipw. Me dipan emente. Kahrehda wahdo aramas rehn Koht, me keieu ketin kupwurki kitail en kin wia. Nan Rom irelaud 10 iretikitik 3, Rom irelaud 10 iretikitik 13 koasoia, nin duwen pwuhk sarawio mahsanih, koaros me kin likwerlahng mwaren Kauno pahn mourla. Irail kelehpw me likwerlahng mwaren Kauno, irail kelehpw me pekimahkki diparail kan rehn Koht, kasamwohiong Krais nan arail mour. Nin duwen Ioanes 3:3 a koasoia, Ioanes 3:3 a koasoia, Nikodemus a pwarodo rehn Krais, oh padahkihong, Maing, kamehlele me Koht ieiang komwi, pwehki doadoahk kan me komw kin wiahda kasalehda. Krais sohte ketin mahsanihong Nikodemus, Ia ke kamehlele ie met, pwehki doadoahk kan me I wia soh? Ih me Krais mahsanihong Nikodemus, Mehlel I ndaiong uhk, mehmen sohte pahn ipwsapahl, sohte pahn kak kilang wehin Koht. Eri kitail anahne kitail en ipwsapahl, pekimahkki dipatail kan rehn Koht, likwerlahng ih, kasamwohiong Krais nan atail mour. Ih me koasoia, pwe mehmen, nin duwen pwuhk sarawio mahsanih, koaros me kin likwerlahng mwaren Kauno pahn mourla. Eri koaros. Kapahieu, e wia kisakis ehu me sohte pahn tokedi. Atail kisakisin nan Krismas wet, kitail pahn kihla oh pil sohla oh pil ehu Krismas pil uhdahn kitail pil ehu pil wia atail kisakisin Krismas kan. A kisakis me Koht ketikihong kitail sohte pahn imwi. A pahn mour soutuk, a pahn momour. E koasoia, en dehr salongala. En dehr salongala. Ia duwen salongala? Lekdekla nan lehn kisiniei. Kitail katohrohrla sang rehn Koht, oh kitail pahn weiweirek nan lehn kisiniei wet erein mour. Ih salongala mwo. Salongalahn palingehn, kaidehkin paliwar. Salongalahn palingehn. Kilang, ni ansou me kitail pahn lekdekla nan lehn kisinieio, kitail katohrohrla, ih atail pahn kehn kitail katohrohrla sang Koht. Kitail sohte pahn kehn limpoak en Koht nan atail mour. Kitail mihmier wasakis me Sehdan oh nah tohnleng kau lekdeklahng ie, pwe ih me nan pwuhk sarawio mahsanih, hell kaunopadahng Sehdan oh nah tohnleng kau. Pwehki dahme re wia ansou kis samwalahn, irail pelianda Koht. Koht sikenirail dihdo sang nan lahng kesiluh, irail kohdo mihmi seli nan lahng keriau. Sohte pahn kadeik en komour pahn wiawiong pwihn, re pahn kadeik de irail lekdekla nan lehn kisinieio. Sohte chance en komour pahn lelohng irail. Kitail aramas, mie chance en komour pahn lelohng kitail. Ni atail momour, kadeik ni atail mehla. Ni atail mehla, kitail nek. Kitail pahn awihier kadeik. Sohte wasakis me ntingdi nan pwuhk sarawio me kitail mehla likin Kauno, kitail pahn kohla kitail mihmi, aramas wie kapakapkin kitail, kitail pwetpwedier sang loale. Sohte wasakis nan pwuhk sarawio koasoia me, ma ke wadek ke diar, ke call ie, ke ndahng ie, ke likamw. I wadekada nan pwuhk sarawio me nda me aramas pahn kohla wasakis irail mihmi ie, irail wie kapakapkin ie ngehi. Soh, nan pwuhk sarawio mahsanih sohte me kak pwainda mour en emen aramas tohrohr. Ih ansou me mour pahn kak lelohng kitail, ni atail momour pohn sampah wet, ansou me e kin mour wet mihmi rehtail. Ihte me mour pahn leledohng kitail ma kitail likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais ni atail momour. Ma kitail mehla, kitail nek, kitail pahn awih kadeik me pahn wiawi, me pahn lekdekla nan lehn kisiniei. E wia kisakis ehu me sohte pahn tokedi, e nda en dehr salongala, ahpw en ahneki mour soutuk. Mour soutuk. Wasaht riau me kitail aramas pahn kohla ie ehu rahn: wasa mehla soutuk de wasa mour soutuk. E sohte koasokoasoia mehlahn paliwar, wia mehlahn palingehn. Pwe kilang me palingehn sohte pahn mehla kohkohlahte. Palingehn en aramas pahn momour kohkohlahte. Eri wasa me kitail pilada kitail en momour ie, ih me keieu kesempwal. Ansou me kitail momour, ma kitail pilada Krais, kitail pahn ahneki mour soutuk reh, momour me sohte imwi. Ma kitail pahn pilada, sohte pilada ih, kitail pahn mehla soutuk. Palingehn atail pahn lekdekla nan lehn kisinieio, oh kitail pahn wie lokolok nan lehn kisinieio soutuk. I men nda mehla soutuk, sohte idi, sohte imwi. Kitail anahne kitail wiahda atail pilipil mwahu ni atail momour. Pwuhk Sarawi mahsanih ke dehr poakohng sampah de okotme mihmi nan sampah. Ma kitail poakohng sampah, limpoak en Koht sohte mihmi rehtail. Pilada dahme kitail pahn momour kapkaperen rehn Koht nan paradais en Koht kohkohlahte. Dehr pilada wasa me kitail pahn wie weiweirek loal, sohte pahn imwi. Eri palingehn en aramas wasaht riau me pahn mihmi ie ehu rahn: rehn Koht nan paradais de rehn nan hell, rehn Sehdan oh nah tohnleng kau. Atail pilipil ni atail momour inenen kesempwal. E inenen kesempwal. Oh kilang, ih kahrepen ah kin apwalong kitail aramas. Kitail keirda nan mour ehu me kitail ese ahn wiwiahn dihp. Kitail kilang peren en sampah kan. Kilang, mie pwulopwul en Pohnpei me kohihlahte likio, irail pwupwusang rehn Koht. Pwekida? Pwehki lingan en dahme re kilangohte, irail salongalahr. Lingan. Ma ke iang kohla Guam, se rahn pwukat sompihr kin peidi Guam kuloak depa, rahn teikan peidi ni soutik. Ke kilenglahte kilang dengki kau wekidehda ahmw madamadau. Pwe lingan en sampah oh soahng koaros me mi nan sampah kaidehkin sang rehn Koht. Lingan en sampah kei me kitail saikinte kehn oh kitail saikinte kilang dahme Koht ketin kaunopohng irail kan me poakohng ih. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih saikinte madamadau ieu medewehda, saikinte mahs ieu me kilang lingan en Koht, dahme kaunopohng irail kan me poakohng ih. Eri, pilada mour soutuk, mour rehn Krais. Dehr pilada ken imwi nan lehn kisiniei oh ahneki mehla soutuk kohkohlahte. Nan Iohanes irelaud 11, iretikitik 25 lel 26 koasoia, Sises ahpw mahsanihong, ngehi me mour sapahl oh sounkomour. Mehmen me pwoson ie, mehnda ma e pahn mehla, ahpw e pahn mour. Oh mehmen me momour oh pwoson ie, sohte pahn mehla kohkohlahte. Ia duwe, ke kamehlele met? Oh sia momour en palingehn. Koaros me pwosonla Krais pahn momour kohkohlahte. Mehnda ma re pil mehlahsang nan paliwar udukuwet, a palingehn irailo pahn komourla. Kelimau, kisakis wet e sohte automatic. I koasoia ni kapwan me, me tohto kin koasoia me, pwehki Krais a ketido wiahda doadoahk ni lohpwuo, kisakis wet ong aramas koaros. Ei, kisakis wet ong aramas koaros. Ahpw e sohte automatic. Irail kelehpw me pahn likwerlahng mware, pahn ko, me kin pwosonla ih, nan Pwuhk Sarawi mahsanih. Me kin pwosonla ih. Irail kelehpw me pwosonla doadoahk me Krais wiahda ni lohpwuo, me komour pahn lelohng irail. Me sohte pwosonla doadoahk me Krais wiahda ni lohpwuo, sohte komour, sohte mour soutuk pahn lelohng irail pwehki irail soik sapwellimen Koht Iehros me kadarodohng kitail pohn sampah. Eri, nan Iohanes irelaud 6, iretikitik 29 koasoia, Sises ahpw ketin sapeng irail mahsanih, iet doadoahk me Koht ketin kupwurki kumwail en wia, kumwail en pwoson ih me e ketin kadarodo. Ihte, sohte mehkot me kitail wia me kitail warohng komouren kaliliong kitail, ihte me Koht keieu anahne sang rehtail, kitail en pwoson doadoahk me Krais ketido wiahda ni lohpwuo. Ihte me kitail anahne wia, kitail en pwoson. Oh kaidehn kitail en pwosonki nan moangatail, oh I kamehlele me Krais ketido wiahda doadoahk ni lohpwuo, ahpw sohte momourki. Kasalehiong ie, kasalehiong ie pwoson me sohte mour iang, nan Pwuhk Sarawi mahsanih. E pahn kasalehiong pwoson me mour ieiang. Eri ma udahn kitail pwoson doadoahk me Krais ketido wiahda ni lohpwuo, kitail anahne kitail en momourki mouren Krais. Ihte me kitail pahn kalehkihla rehn Koht. Eri I men kakehlailih ire pwukat, ma komw saikinte alehda kisakis wet me Koht ketikihdohng kitail aramas, a komw alehiong komwi nan sounpwongen kisakis wet pwe komwi en kak ahneki mour soutuk. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Kolonia Assembly of God pil luhlukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347, oh aht tungoal email, koloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, Rahn Sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.